Ta kayo. Nay, abigla. Nang, mahilig ka bigla. Nang bigla. Aluto la mi diad si Jubin, gani aluto ya ay. Busy. A few moments later. Alam mo, ikin, pre, amo niya ini, tita nay. Eh, so, kita, kita. Ini. Kargan titanay. A few moments later. Agi! Ang gapo ni. Sa tuktok ko. Yaya. Nan apoy. Naluluto may kyo di man ay. Kun. Ila yung daros kaldo, oh. Nang. Nay. Ah, pre, amo la pa pre, pre. Ni. Pag kamoy kin, iray ko gawin pen natin. Nay. Manyog ni. Uminom ni Manoy. Manyog yun. Mamainat. Uy, kakitan, pen nadaguman, pen na Antimat. Kal-ekal. Arjen! Wa! Tagong ka may ang. Ang dud. May airbender. Sang, wa may sang. The Legend of Aang. Ay, ang gata sarang gulaga. Wala pa pen, pre. Maragan niya. Ayaw mo. Aluto la man ini. Ha? Agoy, aluto la, sumpa yan sakoy. May taglaman sa kayo ni. Go, go, Mio. Kinakas ka sampo ko. Kinakas ka sampo. Kwak, kwak, kwak. Yung patong may susunod. Malaki la patang si Christine tayo, sakoy. May itik at juicy ka tuyo. Ano to? Patrawan. Tikmol. Tikmol. Amala ka pa pen, pre. Tara, may balot, pitok, oy. Amay pitok, oy. Oh, ko dyan, amay pitok. Si Negro ginawa to. May. Di ba, kina, di ba itlog pugo, may iknol na manok? Balkot tod pitak. Ay, balkot to. Sarap to, mata, pre. Mami, ginawa nun eh. Dito ini yung pulpog tagang gano. Oh, ni man lambong ko. Dahil sa sinakan ko. Wala pa. Oo. Sarap to bala man, ikin magpitak. Itlog ko daw, ang pasan pitak, ah. Hindi ta, aga luto. Mangyari niya. Aga luto. Ang pasan niya. Ito irang mo di Miray. Dilis ka lang eh. Legend. Legend. Four. Legend 4. Datagay ni man. Datagay. Paypayan nyo. Legend 4. Ang tagal naman ni Emil. Hindi sa pula. Dentero ini. Mythic 5 labat. Siya ka nalilingkat doon. Yan, Dario la koman. Pre, di ba siya tan, pre? Dario la na account niyo koman. Hindi, paano gamit ang kuniman? Man-rank down. Ni man ni Ruanan aw-aw. Nang, aw-aw. Iya. Pulpog ta ki la. Malinis. Ang sakit mo, ditutok so lupa'd camera. Kalakanot. Sige, Gary. Matatagtag pa, narata pa'y panta. Kaba mo, Papa. Yan, may natagtag. Makaayo na, bo ninam, bo ninam, bo ninam. Mayo kayo, ipupunin na yo. Kaya may mayo, pag-isipan niya yan. Ako. Nang, bo niya, babalak ni mga lay pato ni mga. Hindi, taga Jessica. Ito man. Para malaka ta, ilambong tayo dyan. Ay, pitak doon tayo. Uy, naan eh. Ni, sakto ni wala ni Ken. Darang, kinto. Ni ato ini, siyo to. Ay, ni, karne, kaya yung nila, ini. Makaiwa, ayo na rin so gamana ayo kamo. Kundi sabi ko. Agoy! Okay, naralan, naralan to, tana kila ko na sa itay. Ano, bono na ang putang. Ay, diwata na, kila ko, may ayo. Agi, bono na. Aluto la mi kiyo. Ni mamay pang kikiran yun, eh. Arulot. Amay, amay pang kay Nang, gapi gunggona to lamang iraya ay. Nang. Abi mapasyong ay, Igar. Pasyo, Edgar. Pinakalo na, na. Abang ninang.